Nankitan ke aman totlahtol hasta aman kwelitan telpokatsintin o miak kelkawtiw, miak kipatlatiw por español, ke xok. Bueno, de un tlin nikan kateh, de un tlin xmas yawi neka, kwelitan tlahtlatoskeh ken titlahtokeh. Pero de un tlin neka yawi wan walawi, la verdad, kelkawan. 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 Ajá. Pampa como kateh México, kateh okse lado, nochipa español tikaktokeh. Wan nikan walawi xok tlahtowa ijkon. Ajá. Ya kicambiarowa. Porque de ke otikelkaw se tlahtoli, ya después pues, opoliw. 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 Wan de un tlin nikan kateh, welis tikonnotzas se kichkonetl, xwala, wan wala. Wala. Wan un de neka wala, tikonnotzas, xmitzchiwilis cuenta. Ajá. Mejor yas. Mejor yas. Ajá. Tleka? Pampa xok kikaki mas, wan xok kineki tlatos. Ajá. Pero un mexicano de melak kualtzin. Kualtzin, kualtzin. Kitas ke sepatzin wan nikan Pablo para Monterrey. Nosobrino Pablo. Ándale. Ya kitowa, tío, ma titlakuakan pan se restaurante iwan xtlapatio, ya kitowa mas san sepatzin maski. Otimotlalikeh, ya ompa kateh gentecitos. Ya towa maski titlakuatokeh, timononotztokeh ka mexicanito. Ajá. Ya se parcito neka yewatok. Man kuak yotitlakuakeh iwan no yo ixko otlato. Ajá. Okiwa kinotz, kilia, amigo, kilia, tleka kon nantlatowan? De la fiero kakisti, wan nikan miak gente. Ajá. Kilia, fiero kakisti? Kilia, kema. Kilia, este amigo, kilia, no, newa notlatol. Newa español no niweli. Maski xtiro niweli, pero no niweli. Tlin tinechilitok nochi nikaktok. Pero de melak, de ke nikwalanis wan itla tlen nimitzilis, xtikakis. Ajá. Así es, mejor maka tla xnechili. Wan okili, gracias, kilia, gracias. San yowa. Xok itla mas okito. Kema. Xok itla mas okito. La medio kas ke itla xok wel ka kon timononotztoya. Pero como towameh xtla tikitokeh de tlin mas, san melak timononotztokeh, wan iwa ka no okili. Bueno, ke aman tlin pasarohtok amantzin, bueno, mas casi nochiwian xteh, de un ke no, ke itla, no yo itla ka, bueno, ika kalakin teh, itla. Kalakin teh. Kual temiktiah kana xteh. Kana. Wan nikan ke itla nesi wa no techpalewia totlahtol, porque wala se de kiawak, xikaki tlen tikihtowa. De ke tikitaskeh se wala, de akin xtikixmati. Ya, este, welis timononotzas ke tikihtoskeh, nesi neh xtikixmati. Xikamo wala. Tengan cuidado. Xikakis mas tiempo. Xikakis, sí. Ya iwa no notlanemilis, a lo mejor yonechitakeh kan neh niwalewa. A lo mejor kas kinemiliah de ke itla tlen nikchiwas. Ándale. Totlahtol teh no techpalewia. Techpalewia, san no mas ipan tochan. Kema. Ya ihkon timononotzas nochi pueblos nanika. Xonimitzilia de un tlin nikan kateh, kema, itla todavía kwelitan, ok mitznotzaskeh kon wewe, pipi. Noso kon mitznotzaskeh teh. Kema. Pero de un tlin wala wehka, ke aman nikita pan fiesta, xtlatolanti. La verdad, yewa un kokoneh xok mas nekin tlatoskeh. Mas pacho. Nonotza español. Ka español. Ya towa tikonnotzas, san mitzitas. San mitzitas mejor. Mitzkahtiwi. Kineki kipoloskeh, noso ya yikelkahtiwi. Yikelkahtiwi. Ye melahk. Ya ke itla no xok mas nomatin teh. Ah, xok nomatin, xok nomatin. Sí. Wan towameh, pues, akin un tiempo otichantihkeh mas nikan nika tochan teh, siempre tikelnamikin teh. Siempre. Tiwalawa pan fiesta o nan tikateh. Kema. Ya, pues, titepaxialowia toconocidos nanika. Ándale. Oapan, Xalitla, San Juan. Como timixmastokeh, xtitlamamakasis tikihtos neh xnias. Ajá. Pampa no nikmastoka se gente pa yes nikixmastos. Ándale. Sepa yowa no kemantika wala nanika, no nias neh, pampa man niteixmastok. Xaka tlawel nechchiwilis, noso tlen nechiliskeh. Nechmakas se notlaxkaltzin maski. Ajá, melahk, bueno. Ya ok ninemi de noche. Ajá, melahk. Pero kualtzin. Kualtzin, de melahk kualtzin. Corral de toros, este. Sí, ompa katka. Ah, sí está, compadre, ¿no? Bueno.